Autodocumentación audiovisual de la lengua ayöök y la cultura del municipio de Totontepec. Jimena. Jimena, min ya. Masooka, Jimena. Masooka. Min ya, mas va, nang va. Min ya. Min ya, atsova. ¿Ti mtonuvaampy? ¿Mköö'yavaampy? Köö'yavaampy. Köö'yavaampy. ¿Ti mtonuvaampy? Atsova, jäts mas ako jäts mköö'yat. Jimena. Ok, mi siak te, manti. Jimena. ¿Ti tse'e vaxi? ¿Mits mtuköö'yin? Tuköö'yin, ito nëma. Evelia Villegas Villegas. Jäts mpi'k nëëx, ¿ti xyëë? Jimena Andrea Gómez Villegas. ¿Nüjom tse'e vaa xkötsta ayöök? Ka'a, ka'a ëëts nüjom, ka'a, este. Este ya Jimena, ëts. O sea, yaa tëjk. Ayöök, va, ya sabe. Ve'em pues, Mayo, que se ve. Vamos. ku üxyam nümay pi'k önük di itta, o sea, dikötsta. Ëëts novayani, ni ayöök dimukötsta, siquiera ya, este, jat ayöök. Oya mia, este, ayöök dijatni ku, amotunaxu dijatni ku. yak'amotunaxu, ku ntsoj nkötsta, ¿no? Ax ve'em tse'e dijat ukvaan üxyam ëts jada ëts n'önükta. Ku ëëts ayöök nmukötsta, ve'em tse'e dikötstuva. ¿Vintso tse'e ve'em, este, xpayo'oyda? Je'e pa, kadi kyutokini ayöök. Vinköpk tse'e, ve'em ëëts npayo'oy ku üxyam nümay kadi dikötsti, ëts n'önük dikötstuva, kadi kötstuva. Ax, o sea, vinköpk tse'e yakjava kadi kyutokini, payo ka. ¿Mits mtee' mtaakam mtuk'ix para xkötsüt? Ëts ntee' ntaakam ëts xtuk'ix. Pero va Ale vaach tuk'ix, este, y'ok, y'ap y'ok. Këx ka'a iti, o sea, tyaak ka'a ayöök dijat. Vaach más y'ok mëët tsyüüni y'ok. Ax akajchim dijat, vaachim dikötspa. Ka'a ëëts oy nkëts, pero nyaktuump tse'e. Nyaktuump tse'e makats. Jäts üxyam ve'em ëëts tse'e ntun, o sea, das dijat këx ku ya dityëjkini ixpëjkin di'ukvaan, jäts diyakmenos, o sea, ka'a y'uk kötsini ayöök. Ax ve'em tse'e ëëts ntun, jäts ëëts, o sea, joma tsüünup ya. Jäts nay ya je ëëts nvecinotëjkta, ëëts nëma tun das ayöök dimukötstat. Kadi dijaatyoki, pa jäts dijat. O sea, más nay nakyëts. Ya, ¿ma ti tsan pëjkp? Ëts ntek. Ëts vaa, o sea, vaa tse'e nmukëts, ku tse'e vaa tse'e ntuk'anuuxi. Pi üxyam, ax tëve'em xkötsüt. Maavaamp ëts, dis wan. Ya, vaanis. Jaax ëts. May inka. Jaax ëts, te vaan. Pën ka'a xin jaax. Jaax ëts. O sea, vaach ntuk'akötsyuva ku dikakötsuvan, ya sa kam si ka, ve'em ta chi maniyax ntun. Kadi dijaatyoki, ku jasti küx vinmotu küxp ye'e. Axtüna chan. Vinmotu küxp ye'e, vintso ye'e, vinmotup ye'e nüjom. Pero ka'a tse'e di'uk kötsuvani, para tse'e ntuk'akötsini. Este, vintso, pero ëëts tse'e nümäjtskjyam. Ax tse'e jatyam tso'ox jyat këx, este, ëëts tse'e nümäjtskjyam kuts. Jep tse'e na tu amaxün dimayun na pet tse. Tso'ox ja tse'e jyat. ¿Oy xkötsüt tu'k mootsk kiix önük, kiix önük? Tse na yam, va, kutoki ukvaan ni ya ya. O sea, va, ëts jayu nnëma, o sea, jam y'önük pi'k. Jam ëts nnëma, ayöök dimukötstat. Pero, este, ka'a, este, ka'a y'oyini këx nüjoy ni yakyak amaxün. O, este, je pi'k, pi'k das mukötsta ayöök. Hasta ke vas atsoova, pan itum atsoova je pi'k önük, mas ya nana, pes teta, jäts y'önük ayöök dimukötstat. Jäts ëts üxyam jatu. Dios meep. ¿Ti tse'e mtump? Nada. ¿Ti mxëë? Mari. ¿Jäts mits? Jimena. Jimena. ¿Ti tse'e mtsoj javap xköö'ya? Este, mi juguete. Ëts ntuköö'yin. Ëts ntuköö'yin. ¿Mits mtuköö'yin? ¿Mtsoj javap ayöök xkötsüt, uk ka'a? Ve'em. Ëts. Ka'a, ëts ntuköö'yin jada. La canica. La canica di tyëjki. La canica. ¿Ka'a tse'e myaktsaachü? Ve'em, tsoj yep. Pandim baki. Ëts ntaak. Ëts ntaak. ¿Ti xyëë mtaak? Este, Evelia. ¿Jäts mtee'? Estabilia. ¿Jäts mtee? Estabilia. ¿Jäts m'ajch? Este, Paco. ¿Joma y'itta? Este, México. ¿Nüvinm? Este, Oaxaca. Vajkvinm. Vajkvinm. ¿Ti tse'e mtsoj javap xtonüt? Tarea. Mi tarea. ¿Ti tse'e nköö'yimu? Akuyut. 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 ¿Üüm jina mëët, uk pën mëët? Zak bukarsek. Ve'em. Ve'em. Atsova. ¿Pën jayu mits? Anyüköjmit. Kiko. Anyüköjmit. Anyüköptero. Anyüköjmit. Anyüköptit. ¿Yaa tse'e mjayu uk vinktsov? Ve'em. Vinktsov. Vinktsov. ¿Mtsoj javap tse'e vintso ve'e yaja it, uk ka'a? Ve'em, va'ajts tsoj. Ve'em. Ve'em. ¿Ti tse'e mits mtump? Tu'k pi'k ka xave yakpëk para ve'e viijnk jayu di'ixüt vintso mits mkëts. Va'ajts tsoj. ¿Mtsoj javap ve'e? Tsoj mits mkëts. Jäts ëts naktaunkat. Jäts ëts taunkat. ¿Vintso tse'e vaa xnëëjmada mmu pi'k önük? Este, hola. ¿Vintso tse'e ve'em? Er kotsen in. Vintso tse'e ve'em. Vintso tse'e. ¿Vintso tse'e xnëëjmavaanda jäts ditaunkadat, uk ka'a ditaunkadat? Taunkada ayöök. Taunkada ayöök. Va'ajts tsoj ye'e. Va'ajts tsoj ye'e. Jäts njatumdat. Jäts njatum. Ni kutoki.